Tiŋkuei kënë Wuɔi Aliɛr. Ee Tiŋkuei kë jam kënë Wuɔi Aliɛr ma tuŋ bör. Ee Tiŋkuei kë le kärɛc rëër kënë Wuɔi Aliɛr. Wuɔi Aliɛr ë mony Guala. Ku Tiŋkuei Aliɛr yen ë mony Koc. Yen ë töŋ ka piɛth arëët. Tiŋkuei yen ka muk ayäŋ ëër. Ee Juɔ̈r Bor kë cï jäl bɛ̈n. Ee Juɔ̈r Bor kë cï gɔl jäl guaar yic. Juɔ̈r Bor yen acï gäu të wën. Juɔ̈r Bor yen acï jäl bɛ̈n. Bor aa jäl bɛ̈n. Cɔl ma jur ma caran ya. Cɔl rɔt ë yïr gäu. Kɔc ya ke ŋat duɔ̈n kuɛl. Lan kɔc cï jam lɔ la ye ŋath looi yïr. Gam na ya la jai ke dhia. Kënë ke kɔc dɔl ke. Ka cïn a cïn cɔl ka cïn lɔ ja cɔl. Wan ë mërë thok yïr alɔ. Yïr alɔ thïn. Ka cïn mïcïlë anɔŋ Kuɔl Manyaŋ ku Kelmon. Wo jɔ kɔc dɔc puɛth bei. Aywa, ruwa le bergin. Yen kë cï yïr ka rit. Yïr ë duɔ̈r yen ë ye wun kɔ̈k pei. Mën ka wa cieŋ. Ee ŋadï ka loi ku man ë dɔ̈ɔ̈r ka loi. Ee pizza aba cieŋ. Wa loi cieŋ. Cï man wäär cï wa kɔ̈k tɛɛm. Ke pizza ka loi ku wa kɔc Amoth Thɔn yïn wa loi pizza. Ënë yï wa jam në cï bei wa cɔl. Eye. Raan cï Bor kuɛth bei yen ë Taban. Raan ëbɛ̈n akuëth, ane dhäm acïk riɔ̈ɔ̈k. I don't know. Raan cï Bor bɛ̈i tënë Taban. Raan cï Bor bɛ̈i yen ë Taban. Aliɛr raan wiir. Acï wuɔ̈r nyin. Kɔn Aliɛr raan wiir. Kɔn Aliɛr raan wiir. Kɔn Aliɛr tiɛt. Baba thap aye ŋïn. Ë kɔn Bor kë tuk pïïr. Biur Aliɛr ë mɛnh tënoi. Ë nyai cin, nyai cin. Raan bai. Biur Aliɛr yen ë mɛnh bai. Biur Aliɛr tiɛt. Ai. Cä Biur Aliɛr tiɛt. Ai. Biur Aliɛr. Aliɛr tiɛt. Aŋa bï bana gɔl. Ku na ŋic jɔl. Yïn ka jal ëtɛ̈ɛ̈n. Biur Aliɛr yen ë mɛnh bai dït. Yen mɛnh Aŋakuɛi, Aŋakuɛi lɔŋ ɣöö. Yen mɛnh kɔ̈k liŋ ajak Aŋakuɛi. Yen mɛnh kɔ̈k kut. Ë raan kɔ̈k kun jɔk. Acï bɛ̈n bei, ë ka cïn adiɛɛr, wek diɛɛr wek kɔc Bor County, wek diɛɛr wek kɔc Jonglei State. Biur Aliɛr. Yele. Nyɔri payam. Ku ye piɔ̈u miɛt arëët. Walele, Mörödït Nyɔri payam. Walele. Yele Wani Gɔ̈ɔ̈r. Mörödït Nyɔri payam. Yele. Yele Gɔ̈ɔ̈r Wani. Mörödït Nyɔri payam. Ë Biur Maduk, ë wun ka nyïn arëët. Ëmɛ gɔc cä diɛɛr. Ë wun rom. Yele Wani Mörödït Nyɔri payam. Mɛn të Wani yen raan Nyɔri payam. Ë mɛn ciëër. Raan Terkeke. Raan Tarkaka Kabra. Wila alisema Katoria. Ë raan Nyɔri payam mɔny ciëër cï ŋa la paper. He's a good player. This guy. This fella is a good player. Wani? All of them are good players. Yele. I like that. Walele. Guy. Ayoku piŋ nhiac, Awudhul acï Bor guac. Awudhul acï bɛ adhama ne kan. Ye kaŋ wek kuath ke ye ku ye kaŋ mony Bor acak ŋëm ke raan cï baŋ nhom ke. Ee nyin cɛɛt de nu. Aka bï lɔ ke diɛt mïnë kan wɛ̈ɛ̈r cï mɔm dɛ̈r kaŋ riɛc piny. Acie, acie gëër. Käŋ yär kuany acie gëër. Abï jä guac ke ya. Acie ka tar alum. Bï Muktar jä lum adï ku ka yok piŋ aye buɔl lɔ tuya ɣok ama jöŋ jöŋ dït akë raan guac awël. Jöŋ awek luk ke ya, ë wek aŋëm adï. Ee. Ga konta ga ne to ge ber jama ma tɔŋ kal ya ka kirge nu. Yɛn ɣɔn Muktar Ajaŋ. Yïn akën Muktar Ajaŋ. Ai, akan. Apuɔth abï bɛ lɔ lëk ka wɛ̈ɛ̈r ka liɛp a Muktar jɔt. Muktar wɛ̈ɛ̈r yïn kɔc mɛr nyïn Jonglei State. Aka cä liɛp jɔt. Abï lɔ lëk ke. Ai, ka kɔn war, ka ŋuan bɛ. Ye kara kɔn war kënë. Ai, yɔ̈k ti kuiu. A Muktar aca lom Ajaŋ kiën. Ye kara kɔn war kän. Aca lom tɔŋ wïïr yïn, ku ya, ka cïn man lueel. Kara kɔn waat ënë rɔn cɔl Majöŋ Agany, ënë yïn agɔŋ ë caar yï rɔn Gelkou. Majöŋ Agany Aguto. Aiwa. Ee yïn ka ca ja baai. Aiwa. Kɔn ë kaŋ ŋic gɔldu ɣɔn aba kaŋ gɔŋ ë caar. Ai, ai, ai. Ee yïn thɔn ke rɔn ë kän. Ee kë path ënë kara kɔn waat. Apuɔth yɛn aca yɛŋdu be lööm wɛ̈ɛ̈r, ba lɔŋ ku na ɣɔl. Adi ye, adi ye. Tɔr nɔ rani. Ake yuit, ake yuit nhia. Mana acïn ayäŋ cep, acïn ayäŋ pa Bor akuën waat ke rɔn cep be lum, acïn rɔn cep be lum. Na tit wïr pɛn tök. Ake puɔth arët. Wër ka liep ka ca kek lec. Ɣɛn aya dhuk tɔŋ Bor ba la lëk ka a Muktar akɔr ni Muktar Ajaŋ. A Tiŋkuei. Ɣɛn cï karakɔn wäär yɔ̈ɔ̈k ku luel la lëk Tiŋkuei an kɔr Muktar Ajäŋ acï mamer aciek jɔt. Ka ye ŋa nhiɛ? Acie mamer ye ŋa nhiɛ guac Tiŋkuei, ye ŋa guac ni guac, Acäŋ Yär Kuac. Acäŋ Yär Kuac ajam an akɔr Muktar. Muktar wɛr en kɔc mer nyin jɔŋ ku le ithɛt aka thön a ëkölë. Acï karakɔn luel ba lɛ̈k yic. Akanda wɛ̈ɛ̈r yïn Tiŋkuei ye tiŋ ëdë? Ke ba ya looi ke. Muktar acï yök, aye luel wäär cä kuëëŋ. Ye Muktar ëbë tɔ̈ ke yï wun cï kuëëŋ, të yïn yök yïn tɔ̈. Yïn Acäŋ Yär Kuac. Muktar kɔɔr ë ŋic döŋ. Cï kuëëŋdu bï ŋic. Yïn Acäŋ Yär Kuac. Acäŋ Yär Kuac. Apiɛth Acäŋ. Acäŋ yï Muktar kɔɔr ke. Acäŋ Yär Kuac bï pek Ajäŋ. Kuëëŋ aye ba luööm Muktar. Acäŋ Yär Kuac bï pek Ajäŋ ka bï lɔ ke cɔɔr rɔt. Lɔŋ ëcï nɔŋ Majuk, cï Majuk tak, cï tak. Cï Majuk tak, cï tak. Raan dɔ̈ɔ̈r. Inti Majuk. Ee, yen apiɛth arëët athur yïn. Wër këdun acie dik yï nɔm. Aliɔ cï video kɔɔr ëlë raan dɛ̈. Aywa. Akën apiɔth ë jäl bɛ̈n tëde. Wën arëët video yen kɔc thur bï raan ala nyiëëŋ adiëk kënë. Bä dak kum rɔt ë kë cïn yï nyic. Yen kan ë luel aya. Yɔm dït akɔn, yɔm dït akɔn, acie yïn. Wal Manyaŋ ë Baai Rat acie yuɛr piny ke bulu. Nɔŋ walaya Equatoria, nɔŋ walaya Baai Rat. Kënë, Acäŋ Yär Kuac, kuëŋden. Acie bï yul, acie piŋ, dany ba ye ke mɛu. Ë wɔ kony maŋ dany. Acäŋ Yär Kuac ye cïr ke naan de ke kuëŋden, acie bï ya yic kuën ke jɔt Ajäŋ nhiɛ, ku daai jön nhiɛ. Ee, jɔr abac de tik. Abï yök ënë thön kɔ̈k. Abï yök ë tik ë jɔr. Ajäŋ ye tik. Ë tik koor. Yen ka cie. Abï yök ë thön dït. Aca luel. Muktar Bor atɔ̈ ke Majuk jɔr yen. Muktar, Muktar atɔ̈ ke Majuk, anɔŋ raan jam Muktar ke Majuk ke ni kɔɔr. Atɔ̈ ke Majuk ke Muktar Bor. Ye yïn ŋa? Ënë thum col agɔt, thum ënë. Yï muɔny juɔ̈r ŋö? Ɣɛn ë muɔny Koc. Ee ye raan cɔl Guën arëët anyaŋ raan nyic arëët. Raan tuk ka Tiŋkuei, Tiŋkuei Aliɛr Jɔŋroor. Ë woi Aliɛr bɛ̈ɛ̈r ke raan cɔl Tiŋkuei Aliɛr Jɔŋroor. Aa Tiŋkuei ayeŋö loi rɔt ë köölë? Acier ka riöör. Acier ka riöör, can ë lɔ ke cïn yɔ̈ɔ̈ŋden. Awoi cï jäl dhut yï kɔɔr. Aca yam dhut. Ee yen ë piɛth. Ë yen ë piɛth. Nu ban ko ko ya. Akɛ̈ɛ̈k lɔ yï rɔt thïn ëmënë. Ayar bï jerkan ke kan abï jɔr. Ee yen apiɛth arëët, wɔ cuk ke lec arëët Matuŋgör. Wërken. Buk jɔt, abuk jɔt. Ku la yïn dï Majuk aga, yïn wɔ kuöc tɔŋ. Ya diäär kë ciɛɛr kë cï piath acï wɔ wuur. Awɔ wuur acï nɔŋ ku kärɛc. Kaka, kɛn wak dï, raan ë wëi dï. Cie dïr ya ka luɔk bac. Awëi wak. Ku diäär tɔ̈ tënë diäär ya ka piath. Pïïr wek cie dɔŋ piɛth kë. Pïïr wek cie dɔŋ piɛth, wek cie kët apiɛth. Yɔŋ cï wak kɛt apiɛth, ku ja piɛth piɛth yïn ye luui, riɛr ye yöt tei tɔ̈u. Ë raan ka riɛr le pïr. Yöt tei ë raan. Ayaŋ acie mur raan piɛth. Raan awac ye wai wöör. Aluel Tiŋkuei kënë wuɔ̈ɔ̈i Aliɛɛr, aluel kï wac raan dhoŋ. Lël Ajäŋ ë raan acï yuër. Ajäŋ ë raan dhoŋ. Ajäŋ ë raan dhoŋ. Raan en ë yuër kënë ŋa wäär? Mana raan rin kë cï dhoŋ. Raan rin dhoŋ. Jaŋ ŋö ŋö ka jak taban. Cuth nɔm lɔi ma kurɔ. Piɛth nɔm laai Makur ë raan cäŋ nyamde. Jal miɔɔt ya biɔɔk lun amer jɔl ë. Raan mac miɔɔr guën anyaak ë rin ke lɔ wuɔ̈t. Ku ba lueel tɔŋ Bol Manyaŋ riaar mɔr acäŋda kän kän dïït tɔ̈ɔ̈n dïït yö. Madura dɔɔk bore Makur raan bɔ̈ gɔl acïn yen de ciɛɛn nɔn laai. Makuïn diɛn kɔn kuany an wut ba kic ku luɛl thiëër ë duk tuŋ ma jök kɔn ma rial abä luiir. Bɛr Makur jɛn a dïït. Ye mɛnh tï nɔi. An, an mɔny buɔt dït an cɔl guiir. An cɔl guiir buɔl nyam diɛn. Wara cien cɔl Makur wun apäny. An cɔl ma juŋ cin pala. Makur diɛn a yen a cɔl aɣer cï tuny thoda. Abëër ka kɔl in Marial. Ber ca yök, eh, Makur Kuala. Ah, arin ka wun wa jɔŋ di la jek. Eh, an lɔ piɔ̈u yum arit ɛn, an mɔc buɔt dit ku an mɔc pa gɔl. Arin ke ka le jak lueel an cɔl guën buɔl nyam de. Ku ɛn, ɛn ya nyal pale, jur cɔl pale, nɔŋ kɔc ɣer jök, ɛn wën nyan kɔc ɣer jök. Man ɛn wën a yɛn a yuɛn ma wëër pale. Aka yï luel ë juɔ̈r athöny dïït ɣɛn ke bï ye. Aman ë juɔ̈r athöny acï Majɔŋ Jɔŋriɛr bɛ̈i riɛɛr ku aca bɛ̈i diɛɛr. Ca thun kum wati thɔn wunda jɛl ai mama ke kï rɔm cɔl lɔ dhï. Dït aca tem kɔ̈u can juɔ̈r bor ë gääu kɔl ë cuɔl. Ayen. Ayï wä ma jɔŋ jɔŋ riɛr bɛ̈i ku amol ma ja. Yïn raan bï waar yïn cɔl ŋa? Ɛn ë ŋe cɔl Deŋ Malɛth, ë cɔl Deŋ Malɛth Deŋ. Yïn muɔny juɔ̈r ŋö? Ɛn mɔny abï ɛn ŋe cɔl Luŋ Piny Mayɔm. Aka yï luel an, ake juɔ̈r gɔ̈k bɛ̈i tɛ̈n. Ɛn tɔ̈ ya yäŋ ë cï man tɔ̈ ke ben. Ë yen jɔ mec da. Thoŋ dɔr ma gɔ̈u cök. Kun a jam kɔrɛn kɔlu ca be du. Yer nyin a bar cïn nyin jö. Nyin pawel me diɛk tau dït athiɛɛi thiɛɛi wei ayic. Ewuny ajuɔŋ ta bɔk ya rin nim jiran tim ya jɔ. Ewuny ajuɔŋ di ta bɔk ya rin jiran tim ya jɔ. Laŋ ba piɔ̈u naŋ anyïïr aba ca ɣɛɛr anyïïr andi kuɛ̈i. Laŋ piɔ̈u anyïïr cem ka mit cï tiŋ liac. Ë wun ajuɔŋ di gal thïn thaa thiëëk ku tök. Dum dɛɛr. Ë guk lon dhït pany awɔc tuɔɔr. Mɛr awur ku luɛth kööl ë baŋ alit jur cök. Dum dɛɛr. Wee, ë mɛr ajuɔŋ yen ma jar, ë, ma raŋ yen ma bil. Ba jual guudiɛn ma col tuut, ba yɛn läi wä wut ke mɔɔr abaŋ piny. Raan guudiɛn ma bï la bï ɣɔɔc e piŋ duut tei. Ca luɔɔc, ya raan du ɣɔɔc ku gɔɔc ma car jɔl i ciet de nyaar, wa cït agal la. Kɔn e gaŋ daŋ wut ma car e ciet lo dham, diɛ tiam piɔu tɔɔr bï wek nin thok. Dɛɛny adït tök ë kume cï man lëŋ ë thany ë jɔl ya lëŋ ke pan Nhialic. Ya jɔm yï röm wɔ yï thok tei. Ba jual ku ka mɔl lɛn ŋɔm ni rɔ yï ka jɔm wut ic. Luel kënë ka jiëc ë bul guɔ luel kënë ka thöŋ ic ke lëŋ ciëër. Yar ka yï wɛr ye bï nïn ë bäk duɔ̈k ëbɛ̈n. Wä can ba Röt riau. Bɔl dɛr ya bɛr ku Röt riau. Para bäny ku wä diët dëny dɛr. Nji röt yɔ̈ɔ̈k ca raan dë bɔ̈. Ye yïn cɔl ŋa? Ye yïn cɔl ŋa, yïn cɔl ŋa? Ë raan cɔl Wuɔ̈ɔ̈i Aliɛbɛ̈ɛ̈r. Ye muɔny juɔ̈r ŋö? Ë muɔny Guala. Raan bï jam ë TV nyin, ë raan cɔl Tïŋ Kuei Alir Jöŋ Roor. Tïŋ Kuei Alir Jöŋ Roor, yen ke raan cï buɔɔr, cï lööm, yen ke ka piɛthken aye kek looi, yen ke nidham ë yuïr, yen ke ye looi Bor, ɣɔr në Junub thadë. Yïn Tïŋ Kuei Alir Jöŋ Roor, yeŋö loi rɔt ëköölë? Ee, yuïr ya Aŋakuei kënë Palei, ka loi rɔt ëköölë. Wäär ye luel a Palei acïn kɔc yuër, nɛŋ kɔ̈k Palei ye ke piŋ, na dɛ̈ ke bï yuïr kënë kɔc cï rïïm a Jöŋ Jɔŋ Rir, na Aŋakuei. Goor mac a yuër kënë Majök ëköölë. Goor mac a goor a yuër kënë Majök ëköölë. Ama na ye lueel të mec a kɔc a liu kɔc a tɔ. Ye yuïr ye woi wudë? Yuïr aya woi, yuïr abï dik arëët. Ye kɔc ŋiɛ̈n ke mit piɔ̈ɔ̈th në yuïr yic ka nɛŋ jam. Na raan bërë ba maan cï kɔɔr bï cuŋ ŋiɛ̈n Palei cïn kɔc dït ku kööl en cïn naŋ kɔc abï jäl tïŋ arëët, dek nhiaar arëët, raan abɛ̈n, abɛ̈n, abï bɛ̈n. Yïn Tïŋ Kuei Alir Jöŋ Roor, ye tɛ̈n ŋö kë cï juiir en kɔc yuïr thïn ë Madiŋ? Ee, stadium. Ee, stadium cï yï wäär. Ee, këdït cï yï. Jonglei State ë wëu ke bɛ̈ɛ̈i bei ku loi stadium bɛ̈n kɔc aa yuïr thïn. Stadium, ka ye wok man wac abï yuïr wëu man. Ee tënë akë gɛ̈k ke bɛ̈n. Abï daai wëu. Ee, yen Tïŋ Kuei Alir Jöŋ Roor, ma tuŋ böör, yïn cuk leec arëët. Nidham ë yuïr, yen ë töŋ ka piɛth arëët. Yïn cuk leec bäk a juɛɛr yuïr bäk looi bï dik arëët. Kënë piɛth arëët abuk juiir ku wek bï daai wek kɔ̈k piny nɔm. Ka cï Junub ke bɛ̈ɛ̈i bei. Lan adek Junub en ë thany nɔm piny wäär laŋ nɔm ka piɛth ken ye ke nyuɔɔth. Ee, yen apiɛth arëët. Thank you, bye bye. Kënë yen ke stadium Jonglei State, pan cɔl Bor. Kɔc cï nyuc kedhie, aye kɔc bɔ̈ bï daai në kɔc ke yuïr, anaŋ ë kɔc akuma, anaŋ ë kɔc ë. Yen ke piɛth arëët. Thank you. Akanda, yïn Tïŋ Kuei Alir, ye yuïr ye woi wudë? Yuïr apiɛth, yuïr acï rac. Ee diäk ku rou. Yen ke tande tɔ̈ në yuïr apiɛth. Man yuïr acïn mïthkëla. Can në ke dun a mïthkëla, kɔc cï röt ŋɛk, ŋɛk a wony ku kuc ŋɛk ku jɔl dɔm ke kɔc bɔ̈. Ke kënë ka jɔl raan daai, jɔl kuc ku jɔl a käm tɔ̈ thïn, anyic lan dak raan cï wony. Ayen ke të thiin cïn duön naŋ jam ku ka cïn mïthkëla den tɔ̈. Ayï kɔc ayï ke la lööm, kɔc kɔɔr bï jam, aye luel raan ë kuɔny. Ku na ye wek kɔc wën. Aye wek kɔc miɛt ke raan ke cɔ̈r, raan a kony, acïn yï bï raan cï cɔ̈r bä wiër. Ë cï cin yön o. So yen akuny wëike. Akuny wëike. Kuen ke lon duön tɛ̈n. Kuen ke londa, can bï raan na ŋa bï dac mot. Tïŋ Kuei Alir Jöŋ Roor, ma tuŋ böör ke raan kuɔi, ku ke raan Bor. Atɔ̈ tɛ̈n ke ya këm kën raan cɔl Matiɔm Col Maŋaai. Matiɔm Col Maŋaai tɔ̈ no, ke raan. Anë cɔl Majöŋ Agany agut tɔ̈. Ye yuïr ye woi wudë yïn ya? Yuïr kan ye caat, anë cɔl Macar na ali kan yuïr. Anë raan bas yuïr. Ka ko wai caat yïn ke ŋadï ke yuïr kɔ̈u. Acï lëbï lueel, ku lueel a, ke raan ë guai, raan ë guai, acan ë tɔ̈ television nɔm cïmën, dɔm yïn en yïn ŋadï, Majök. Akana lueel ŋɛk ë guai, ku ŋɛk ë guai. Ka le television, ale nyuɔɔth, ku ca lueth thöör. Yïn ë yuïr thɛɛr paan cɔl Pathuyith. Ë Mathiäŋ. Yes. Ye yïn ë raan jam yï wala akïm? Ai, wok a wal ka akïm, aca jäl bɛ̈ɛ̈r. Wɛn ani jäl wela, ayaŋ Macar anai. Yïn bï rëëth cïk luɔŋ, en ke ŋadï diɛn en apiɔ̈ny. Wal an kɔc guai. An ë raan, ya rëëth cïk luɔŋ. Akanda në Baidït tɛ̈n, Aŋakuei acïn këde tïŋ ëköölë, ku ka tɔ̈ wën thɛɛr ke en ë daai. Ku yï Palei, kënë yï Pathuyith akënë kan ba piŋ, Palei ba tïŋ ëköölë, ye kër Pathuyith tïŋ wudë? Taban, mïth ai mol. Ku anɔŋ mɛnh rɔt kan jɔr. Ku yï Palei kën Pathuyith amol ke nhiɔl ke nïn ka. Ku Palei rɔt ba jɔr ëköölë, ku Pathuyith abï ba bɛ̈n, abï këde ba nyuɔɔth cï Macar Palei. Pa cï këde nyuɔɔth ëköölë, aba la lueel Palei guai lɔŋ yïn, Palei acïn kɔc guai thïn tɛ̈n, ku ka kɔc guai. Anɔŋ raan ë cɔl Ajaŋ Mapuɔ̈dït ku jël a jïn ya kuöc, ake cï yöt bei në kuɔ̈k ke ye lɔŋdu yïk mɛ̈ric Mataria. Ye ŋa yï tïŋ? Në lɔŋdu, ka ca ŋa kuec kɔ̈u, na na däk ke raanë, ale be Mataria, ale be dhuɔ̈k ciëën. Taban Baidït, Majöŋ Jɔŋ Riɛr aŋäär enɔm. Ku raan Mataria mɛɛr thïn, ee raan be kan jäl muɔ̈r wei piny, ku jäl Mataria de luɔi dhou. Ku Majöŋ ayuŋ en adhia jɔl agɛ̈r gɛ̈r. Aka cï raan cie dhuɔŋ ŋadï piny, kana cäk raan ayiɛm da ya looi le. Ke Majöŋ akën dhuɔŋ. Dhuɔŋ. Në lɔŋ, ba yï tem thok ë lɔŋ Majöŋ Jɔŋ Riɛr en ke kënë yuër ke Palei acuk ba lueel, lakin naŋ kɔc ëbën ke kääc Palei kɔ̈u. Kɔc ke cɔl ya Ajaŋ, ke na jïn nya kuöc, ye ŋa kääc Majöŋ kɔ̈u ye woi ë lɔŋ tï? Raan kääc Majöŋ kɔ̈u, Abuɔdït atɔ̈. Abuɔdït atɔ̈, ku Jueet Deŋ Mawɛl atɔ̈. Akääc ŋa Majöŋ kɔ̈u. Kana bɔ̈ yuïr, ke Deŋ Mawɛl atɔ̈. Ku Mayɛn Rɛɛc atɔ̈, akääc ë kɔ̈u. Yen ka, të cuk ŋɛn en ku wɔ ye kɔc daai wɔdhia gut tïn ëköölë. Acuk ber mɛɛk. Ku yen ë rɔt ŋën ë medan yic, na ye këdiɛ̈ ka cï ber thöl ë ber, ku ka ya ŋën ke ye yuën ke cï cuar ëtï, ye woi wudë. Ee yen yuën ku cï cuar, ee ka ye mai looi ku dhuɔ̈k bei. Lëny, ku jal bɛ̈ɛ̈i bei lëny, aku dhuɔ̈k bei. Yïn cuku lec arëët, raan ë wël ka këm lɔŋ apath yïth, raan ye bul yup, ke jɔ bï lɔ piŋ Kampala. Aa, yïn ca lec ë wun aganya ku tɔ̈u në kë piɛth ca looi. Bɛ̈nydït ë nhiɛɛr kääc cïn a tïŋ ku ya liɛɛr, ë cɔl Matiɔm, Col Maŋaai. Yen ë raan töŋ në kɔc nyic arëët Bor cï man a tïŋ kuei. Yïn Matiɔp, ye yïr ye woi wudë, kïn ë raan dïït ë jale, ku ye raan athɔ̈ɔ̈c, ku ye raan cï kum nhiam medan yic wën a tïŋ kuei. Ke tïŋ kuei ye mony gɔ̈k, ku ye mony koc. Kërë an, akuei kënë pal ë diik. Ee ke ya jäŋ cä thëë guli ka kuei, an athɔ̈ɔ̈c. Ee na kul cïn ee yen luth ka cï bɔ̈. Ee na nyin kɔc ya lɔ tuɔi ke jɔ lɔ bɛ̈n bï ya lɔ cath. Mani kan na ciɛth aya bac. Na ye yïn ka, ke ba luk yï cï jël të juɛk. Na ye yïn ka yï lueel luth ë go gam thɛɛr ku ka tök aye. Ee, aye rɛɛc. Akuc athɔ̈ɔ̈c kën. Ama na cie kë lɔ yic. Ku lɔ yen wiɛr en ŋadï, wiɛr en ma ye rɛɛc. Yen ke go juɛɛr mɔm piny lueel awuɔi wiɛɛr go kar. Ye ŋat ee lueel bï ya wiɛɛr ye, ku ca bɔ̈ dï wiɛɛr kɔn. Aka yï lueel raan ë kɔc tuɔm. Ee kɔc lok tuɔm, lok tuɔm kën ku ka kuc ku. Yïn cuk lec arëët, kïn raan dïït pan Bor ëbɛ̈n, ku yï akëm yï wiɛɛr kën a tïŋ ku ya liɛɛr ëköölë. We cuk lec. Röthii, nɛŋ raan nɛŋ kë bï mar. Wɛ̈ɛ̈r thɛɛr atɔ̈ tënë. Ateny du, ateny du, acï kum nyin. Aduɔ̈r kum nɔm, ban nɔm jäl nyuan cï mar. Cuk rɔt tɛ̈n. Bɛ̈ny Röthii Kolnyaŋ Payam. Lɔŋ security. Kïn raan ŋuɛ̈ɛ̈n, Kolnyaŋ Payam, Röthii Kol lec kë kɔc tuɔ̈ɔ̈ŋ. Akanda kek nhiaar tuŋ ku ka ye lueel awar agɛ̈n nïn wundu, ye woi wudë. Alëu aa kɔc ka bɔ̈ tëmec, ka cie tuŋ kɔc. Aa kɔc cïth lë, cï many dham. Ku nɔŋ acï waragɛ, na cï gam ke waragɛ ye la määr nou. Ee raan ke cï bɛ la ŋën ɣɔ̈k wut ë wäär, ku na man cen bɛ̈n, ku wɛ̈ɛ̈r bï rɔt looi. Në wäär le yen ɣɔ̈k tïŋ acït ke kërë nïn kë ku waragɛ cït ke kërun wäär. Ee, piny ke le yïl wäär, nɔŋ raan ku cï wäär yen ya lɔ yen yan ke thiëth yan ë cieŋ. Aka yï lueel raan ë ɣɔ̈k acï ke la kuöt tei ku kë wäär adhiac ke tɔ piny. Adhiac ke tɔ man thiɔ̈k. Atuŋ ënhial ye lueel ë lueth. Ë lueth. Yïn kën ku piŋ rin apiɛth. Yïn bï rin kuääp ba kek lueel bï video ke dɔm ku jël akɔ̈p la daai. Ye yïn cɔl ŋa? Rin cë, ɛn ya keny paan Bor Junub. Paan Kolnyaŋ. Paan Kolnyaŋ, Bor County. Ayï lueel ka cïn kë ɛn bäny nyin ɛn Kolnyaŋ. Cïn kë abäny nyin. Aka yï lueel na yuɛ̈r anyïdï kën baai dït cï man nhiɛɛr kan kääc tɛ̈n ë kɔ̈u. Ku daai kë bï rɔt looi. Yïn cuk lec arëët kïn raan dït. Wek cä ke muɔ̈th adhia. Anɔŋ. Ŋadiɛn. Prip, prip. Yeŋö ke yen ya? Ëk de dït de ŋɔk. Thɔk, thɔk, thɔk. Na jël waar cï thok jiëm ku bï kɔk la daai ka thet bï la tïŋ. Ye wek ke yeŋö? Ee na ye cɔl mutpa. Raan nyuɔth maŋundi la gok cï maŋuŋ agɔk. Nyuɔth ku le yiëëm. Nyuɔth ku le yiëëm. Mutpa thöl cï yɔm bï cïïr. Bɛr thöl cï madiën cuk rït. Bɛr la thöl cï thämɛ. Na wä ke bɛr thöl cï thämɛ. Tuk, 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 tuk. Wek cä ke muɔ̈th. Ë baŋ acïn nya kuëë kënë kënë. Ku jiël apäc Matiɛr ku Taban. Wek cä ke muɔ̈th an, piɔ̈u bɛ miɛt rëëc cïn kɔc pol paan Bor ëköölë. Yïn cuk lec. Rëëc man wek cä ke muɔ̈th adhia. Yïn cuk lec arëët. Nɛŋ mɛnh Bor. Nɔŋ raan jɔny ɛn, nɔŋ raan bä jɔny. Wek mïth paan Bor, ke luel yïn jɔny, ku na cï raan jɔny ɛn, ke wek cä ke muɔ̈th rin Kërtho. An ka yäŋ thɛɛr wäär ŋiɛckë. Acï jal yï man a mïth thiëk a jal bɛ̈n kë. An cï jal a käm den man, cï man en e nyïïl an adek mïr yen ke jal gup piny bï kɔc jal bä bï jam. An ke kɔn doon bä en. Cï man bä nyïïl an adek yen yööt yööt ɛn bï wën caŋ en. Yen ke ciɛth röt thii. Ai wa liɛbɛr. An raan ë mïth ke Buɔɔr. An ke bɛ̈nyden ŋäär ke nïn. Ku jal raan cɔl tik ku jal tääu ke akëm. Wan ke raan jël cath cï man ɛn jal an cï thɔn nɔm en an jal cath ku jal an loi rɔt. Ë yual. Wan ke koc. Ku ɛn ku yual ke këdït. Ya. Yen ke raan ë bɛ̈n aya. Ë kɔc ka ke guɔ ke le kɔc wäär në Bor. Pan cɔl Bor. Yen wäär ë guɔ lueel ëna kɔckë abï kɔc wiir. Na wäär ë abï thiic thok en ë guɔ lueel a kɔc ciëën ke acäkë bï piŋ miäk. Kek abï jɔt aka bï alɛm abï laar. Ba nïn alɛm yïn bï daai në ëkööl ë kë wäär ka lueel. Ku kë cäŋ en yï nyin ëkööl. Ariëm tök ke guɔ acie riëm yï kek kɔc puɔl. Ëmɛnë yen, tik abï jal jäl ke mit piɔ̈u. Ku moc abï jal jäl ke mit piɔ̈u, ku raan amiir ka tï abï jäl në kööl ke, ke cï piɔ̈u jam yen arëët. Ku yen, wɔɔk, wɔ bï raan col abuk jäl dɛɛk në ye kööl. Raan tɔ̈ kööl abuk jäl dɛɛk. Ku jal ja ciem. Bar Sultan cala. Aman Sultan dien caka. Abi belo. Malual Gai Sultan. An ke raan cɔl Malual Gai Majuic. Wäär an aye yur. Buɔt. An ke kuany raan cɔl Tiŋ Kuei Cök. Athiam ŋaro mutu thiam but. Ne man thiɔɔk an ka tɔɔne tic aden ke rot thiec wɛr. Abro. Aran duɔr lo cie degule ye. An ka piöc keek. Man piöc an keek. Ŋa an ben wan keek. Yïn mɛn tɔ̈ ɣer, yï nyic, man adek riɛɛr tɔ̈ kën wɔk wɛi kɔc cɔl Bor. Bor County. Ɛn raan ë paan ë cɔl Aŋakuei. I am from Baidit. Curi Payam. Cɔl Mayam në piny nɔm. Në ye man thiöö. From today. Kë wɔk, kɔc ë wïïr kën wɔk aa miäk kɛc kuɔ, acïn kë man ku tɔŋ keek. We have been playing with our people from the north. Wɔk, wɔ bï nyuc wan kek në ye man köölë ku wɔ bï röt thiëc në ku dual acïn kë man ku. We are not hating anybody, but we are just playing. Kë cu bï bɛ tee, ee riɛɛr en ka cu ku bï bɛ tee wan kek acan ee wɛn wɔk kë wɛi kɔc cɔl Bor. Oh, the reason is our Buida, today we are Buida, champion. Ndi du ma ju. Wan cï thok tɛ̈n kɛn ee raan cɔl Michael Malual Gai kɛn ee Ŋɔɔr. Ana cɔl Mayaŋ Ŋɔŋ Jɔk. An ke piööc raan cɔl ma John. 10 mugabil 2, wala 13 mugabil 2. Ashan mena kulu fawz ila gaya ka jay. Kulu anina banamulu tagalid ta Bor, ma tagalid ta bas. Ana mu dan narfa wilaya Jonglei bardo ashan kun fi dagal le sura, kun riyada fil alam. Da shi anina banasawo. Ashan kida anina jahizin. Lo fi ay team tani min wilayat al ukhra, gabaluna anina jahizin. Ashan kida, anina bagul, ma fi haja. Shabab tan da kulu jahizin. Lo darin saw haja, saw ba. Ai, mugarit cɔl Taban. Mugarit cɔl Taban, na kiran je no men ne go jarer. Kan lo altiar. Taban lo altiar, acu jarer ne kine ran tin. Ku para ti. Ashan kida, shabab, mugarit go. Mugarit go. Come on. Ashan ka cu permanent. Ku jahizin. Bor County fawz ala Tui be 13 mugabil 2. Shan Sultan Woi, en ka kene, akam dide cɔl, akam mugabil. Every free. Cɔl tin di aliar, woi aliar, keka, keka. Jam lo ban, jam lo kwa kinu jam. Ma uda jo guna kwa guma bor tuang la jo. Dear viewers, you are welcome to Ebony Television. This is one of the historic days in our life. As you can see today, we have many people around just trying to see what is going on. So this championship wrestling. So I hope you will enjoy the program. As I said, this is Ebony Television, and beside me is one of the participants in the show. So you are highly welcome, my brother. Can you tell us your name and what is going on around here? Thank you very much. My name is Reverend John Chol Atem. I'm from Twic East County. This the very historical days or day in our this function, which is going on now in Juba Stadium, and it's actually very enjoyable because it has taken long without doing this function in such an area and this atmosphere. Who do you think will be the champion of this wrestling among two of the best wrestlers or the big guys in the wrestling? Well, certainly I don't have to be a liar, because wrestling is just like a football. You cannot just who will win against who. So I cannot promise who will win. Dear viewers, as you heard from one of the participants in the show, we are still going ahead with our show, and we shall ask more fans and more people outside there about what they think in this wrestling. So I hope you will enjoy this program. مشاهدي قناة إيبوني الفضائية، أهلا ومرحبا بكم في استاد مدينة جوبا، وفي واحدة من الرياضيات التي تعتبر من أهم الرياضيات في جنوب السودان، هي لعبة المصارعة. اليوم هي صراع ما بين بور الشمالية وبور الجنوبية، ولكن لطالما أنها هي رياضة لقبيلة الدينكا، ولذلك اسمحوا لي مشاهدي الأفاضل أن تكون هذا الحوار والاستطلاعات بلغة الدينكا. مرحبا بكم في استاد جوبا. Yen wɔ bï jam thoŋ Jiëŋ ku ke kaar bï nyic ë kënë ye yuir looi ka miŋ ë kënë ŋa, ku ye ŋa yïŋ yen ke bï ŋɔ̈ɔ̈r ku kɔɔr yen ku lueel. Shukran, yïn jal leec arëët. Ɛn ë cɔl Bul Kɔŋɔr Ajaŋ në Kɔŋɔr. Ke ɣɛɛ Bul Kɔŋɔr Ajaŋ në Kɔŋɔr, kë lë ba lueel në yic ama ke ca tïŋ thïn në kɔc bï wïïr yiic. Acïn abuk lueel ŋɛk yen, ke bï ŋɛk tiaam, ŋɛk acïn ke bï ŋɛk tiaam nɔn wïïr. Ee la tök, ku kura yic, ee kë cï man kura dhien man, ee kɔc pol kura, ee la cä ŋɛk, ee go në ŋiëc wai, yen ke raan a tiam. So, ke ya ŋic, ë lɔŋ wook, ku tiac jɔ yöök ke ɣɛn, raan cɔl Deŋ Adön abï wit. Lɔŋ de tui ya ŋic, abï raan kɔ̈k wïïr tueŋ, ŋic tu ŋiɛc kën. Na ɣɛn cɔl raan Baidit, ba raan Bul. Ai, ke organize, kony de. Ai, ke bï wɔ thïn, ne kï cɔl Bul, ee kïn kɔn looi në kuan ë yic. Akɔɔr ku bï them, bï looi cï man kura. Ka cï wɔ bɛ̈n, cï kɔc köölë, bï kɔc dït kɔc bï bï pïïr. Ku wɔ yuër man kɔ̈k, Twic East County, kɔ̈k Bor County, raan bï yïr ŋɔ̈ɔ̈r man, ke raan da, ke raan cɔl Majuŋ Jɔ̈ɔ̈r yen, ke raan Bor County, Majuŋ Jɔ̈ɔ̈r Acol, ku raan bï jäl yïr Twic East, ke raan cɔl Deŋ Adön, man ke ayï kɔɔr bï rït them man kuɔl yen ke la tueŋ agut yen dï, kul bï mïth kɔɔr bɛ̈n wacin. Akɔɔr ku ya luɔi system yic can, alam ëbɛ̈n ë pol kura, ë la daai kura, ku wɔ cï kït agriculture, ë ka yï wɔ yuir, akɔɔr ku bï bɔl ë can agut. Ya yïr, tënë ya dac man kura. Walai, në Bor County, në Jonglei State, kuna another state, akɔɔr Bor County gam yic. أنا اسمي ميان نغون جوك من بور كاونتي وملقب بالسلك، وأنا نائب كوتش بتاع بور كاونتي. أنا مغون جوك. أنا هنا بنتمنى جاهزين للفوز. ما داير الشباب ده كله جاهزين عشان نفوز على هذا الصراع. وكله أنا بنبدأ من نمرة واحد لآخر. كله أنا ده نظمناه أداء تقاليد بتاع بور كاونتي عشان نمشي فوق، عشان العالم ذاته يشهد عن كلام ده، ناس كله يشهد بالرياضة بتاع ولاية جونغلي، وكنت فوق على كل جميع. شكرا. شكرا. Ë culture Jiëŋ ënë ka kɔɔr bï nyuɔ̈th, ku ya cï ye kɔɔr. Awɔc bï bäär, wɔ cä ma looi, raan bï bɛ̈ɛ̈i bei, yen ë nyuɛ̈r kënë dɛ̈t dhil lɔ jök. Aa, në cöm ajök thïn ku në cɔɔn thïn, ayï lɔ jök. Ku bï lɔ bï lɔ na ɣɛn. Bï jök.